Аша шеца делой лоьцу, боху Дала. Андада, шена дуьхьал делой лоьцу аша. Уьш ма леца шеца, боху Дала. Шена ала баркалла. Цхьаллиг цхьана кепара. Юха а олу вай, ша воцчуьнга бен ма кхайкха, шега бен ма деха, шех бен ма кхера, шен хьукам бен ма леладе, шеца бен дуй ма баа, шена бен тӀе ма товжа, боху Дала. Кхечаьрца и хӀумаш, шен рицкъа дууш, кхечаьрга ма деха, боху Дала. Уьш пайхамарш балахь, уьш эвлаяаш балахь, уьш муьлш балахь, уьш нахана бевзаш балахь, бацахь, ма деха цхьаьнгге, шега бен, боху Дала. Магош дац и Дала. И дехар къа хилар совнаха, и дар ширк ду. Аллах воцчуьнга кхечуьнга дехар и ширк ду. Я Мухьаммад, я Расулуллах ахь алахь, иза ширк ду. Хьуна цкъа а Дала гечдийр дац иза. Дела цкъа а къинтӀера вер вац хьуна. Ва Хьажи, ва Ӏавда алахь, цкъа а Дела къинтӀера вер вац хьуна. Я Аллах, я Рахьман, я Къуддус аьлла, Делан цӀе яьккхина бен деха мегар дац ахь. Делаца бен дуй баа мегар дац ахь, валлахӀи, биллахӀи аьлла. Аллахьана бен тӀетовжа мегар дац, мегар дац, масала, Хьажина тӀетовжа, Ӏавдина тӀетовжа, я деха. Уьш хила а хилла дӀа а бевлла нах бу, церан хьукам Делехь ду. И ма-дарра дӀаолуш бац Ӏеламнах, шадерриге дагӀнарг и ду. ЦӀераш яха мегар дац, церан зераташка оьху, царна зераташ до, цара беркат долу, царах баракат хуьлу бохуш. Иза бакъ дац, и бакъ ца хилар Ӏеламнахана хаа а хаьа, амма цара дӀа ца олу иза. Кхоьруш, шайна цӀе кхуллур ю бохуш. И дӀааьлча, иштта хуьлу, вуьшта хуьлу, вен а воь таханлерчу дийнахь. Ахь Хьажига ма кхайкха аьлча, хьо таханлерчу дийнахь воь. Амма коьртаниг а хьо дуьнен чохь вахар дац, Делан дуьхьа хьо валар ду. Ахь Дала бохург дӀа а аьлла, хьо вийча, хьайн ирс ду хьан. Цул доккха хьуна кхин хӀун хир дара? Дала бохург дӀабоху ахь. Аллах шега бен ма кхайкха боху, ахь Аллахьега бен ма кхайкха боху. И бахьана хьо вийча, хьо декъала хуьлуш ву, хьо шахӀид хуьлуш ву. Иза чӀогӀа деза доккха хӀума ду. И Ӏеламчу наха дӀа ца алар, мухӀли цу хӀуманна кӀиллой а хилла, Ӏар ду и шадерриге. Шаьш-шаьш жоьжахате боьлхуш, и нах жоьжахате бохуьйту цара, шайн Ӏилма дӀа ца дийцарна. «وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا», нагахь санна шу шекон чохь далахь, ша шен лайне Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доссийначунах и бакъ ду те, дац те аьлла, «فأتوا بسورة من مثله». ТӀаккха ша доссийна долу суратах терра цхьа сурат даладе боху, хӀара ду шуна, шуна дуьхьал алий. «وادعوا شهداءكم». Юха шайн делой тешаш а балабе боху. Масала, таханлерчу дийнахь кхузахь чӀогӀа дика догӀур ду и масал. Ва Хьажи, ва Ӏавда олий кхойкху цӀахь болчу наха. Эзаршкахь бу уьш вай цӀахь иштта кхойкхуш. Иза доккха лазар ду. Нагахь санна цара иштта кхойкхуш балахь, церан бух хила беза. ТӀаккха иза хьашт дина цхьа дика хила деза, хӀара ду аьлла, цуьнах лаьцна цуьнан шен аят хила деза, шен сурат хила деза. Мича тӀе тевжина бохуш ду ахьа иза Хьажига кхайкха мега? ГӀо до боху ахьа цо. Мичара тӀера боху ахьа иза? Я цуьнан шен бух бу, цуьнан шен сурат ду. Я Къуръан чохь боху цуьнга кхайкха мега? Къуръан чохь Аллахье бен кхайкха мегаш дац аьлла яздина ду. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Аллахье бен кхайкха мегаш дац аьлла хьабохуш хьадисехь ду. Цхьаллиг цхьана меттахь дац, Аллахь воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мега аьлла, и мел веза хиларх. Вай элчанал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деза цхьа а адам дуй? Дац. Цуьнга кхайкха мегаш дуй? Дац. Цуьнга кхайкха мегаш ду аьлла яздина дац цхьанна, ца мегаш ду аьлла яздина ду. Цундела и ма-дарра дӀаолуш ца хиларо галдаьккхина ду и шадолу хӀума. ХӀунда аьлча уьш кхоьру шайна цӀе кхолларна, тӀаккха нах нийса кхетар бац, нах хӀунехьниг, минехьниг олу. Нах нийса кхета оьшуш бац, коьртаниг ахьа Дала бохург дӀааьлчахьана. Нехан дегнаш Аллахьехь ду, хьоьгахь дац, ахьа нийсаниг дӀааьлча, сиха тӀелоцуш бац, уггар дика хьехам беш верг мила хилла, уггар дика хьехам беш верг пайхамарш хилла. Цу пайхамаршна, Ӏалайхимуссалату вассалам, наха уьш хьабахкарца сиха ийман диллина? Дера ца диллина. Нухь-пайхамарал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика а, нийса а, товш, хаза хьехам бийр бара ас? Дера бийр бацара. Я хьан бийр бара? Цхьаммо бийр бацара, амма хӀетте а шен чохь хӀусамнана керста хилла цуьнан, кӀант керста хилла цуьнан. Цо хӀун гойтуш ду? Дегнаш Аллахьехь ду. Я Нухьас, Ӏалайхиссалам, шен чохь хьехам ца беш, ара а ваьлла, нахана хьехамаш бина ала гӀерта цхьаъ? Дера ца гӀерта. Цо шен хӀусамнанна бина хьехамаш, шена яахӀума еш, шена доьзалш беш, Ӏеш йолу. Шен кӀантанна бина цо хьехам. Амма цара и тӀе ца лаьцна. Цара ца дина цо бохург. Цундела уьш жоьжахате бахана. Бахьана хӀун ду? Дегнаш Аллахьехь ду. Я ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, да, вай даиман Дала до и масал. Цо шен дена хьехам ца бина ала гӀерта цхьаъ, я цунна шен дена хьехам бан ца хаьара, я цо чул дика аса хьехам бо? Ца бо дела. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, инзаре чӀогӀа: «يا أبت لا تعبد الشيطان». «يا أبت», бохуш, цо инзаре чӀогӀа хьехам бо сурат Марьям чохь. «ХӀай сан да, ва хӀай сан да», бохуш, ма де ширк, ма кхайкха АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга, ма деха, ма хила бохуш, ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дена бина хьехам Къуръан чохь хьабуьйцуш бу, сурат Марьям чохь. Амма и дуьхьал ваьлла, ша дуьллур дац хьоьх ийман, боху цо, тӀаккха и шен да волчуьра дӀавахана. Цундела дегнаш АллахӀан ду, амма Ӏеламчу нахана тӀехь бакъдерг дӀаалар ду. И дӀа ца аьлча, цо цаьргара жоп доьхур долуш. «وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين». ДӀаала, боху, нагахь санна шу АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга доьхар шу нийса хетахь, тӀетовжар нийса хетахь, кхерар нийса хетахь, шайн тешаш хьабалабе, аьлча шаьш доьхуш болу нахе бахаш хьабалабайта, и мегаш хилар. Нагахь санна шу бакълуьйш далахь. «فإن لم تفعلوا», амма нагахь санна аша и ца дахь, боху. ТӀаккха боху Дала: «ولن تفعلوا», цкъа а шуьга и далур дац. Шуьга цкъа а цхьа а сурат, аят далур дац. Шайга далалур далахьара, цара цу тӀехь далийна хир дара, хьажий кхайкха мега аьлла, цара аят далийна хир дара, хьажий кхайкха мега аьлла, цара хьадис далийна хир дара. Я хьажий кхайкха мега аьлла, цара муьлхха цхьана Ӏеламнехан хьалха дӀабахана болу, ШафиӀи, Ахьмад, Хьанбали далийна хир дара. Дац церан, цаьрга и далалур дац, хӀунда аьлча ницкъ бац цу тӀехь. Цундела мичахь бу хьан бух аьлча, хьо гена ваьлла, и хетта мегар дац олу, церан далил шадерриге и хуьлу. Мичахь ду хьажий кхайкха мегаш ду, Ӏавдий, Ӏели кхайкха мегаш ду аьлла? Мичахь ду, хьадаладе, хьабалабе бух аьлча, хӀан, хьо гена ваьлла, хьо хӀун яхьниниг ву, олий, хьуна цӀе а кхуллий, Хьо бехвой, хьо боьха хӀума а йой, юха хьуна тиллина йолу цӀе дӀа а йоьдий, хьуна тӀехь доцуш кху хир хьол боьха стаг ца вой, цара иштта дӀанисдо. Хьо бух хьабалабе аьлча, хьо боьха стаг хуьлу. Дала бохуш долу бух ахь дӀабийцича а, хьо хӀумма а ца хууш верг хуьлу. Вай хӀун меттахьара Ӏаьрбийн маттахь хьаяздина дац, шалхо йоцуш, ахь аьлча, цара хьо боьха хӀума йо, хьо галваьлларг ву, хьо Ӏилма ца хууш верг ву, хьо жима ву, хьо балдаш тӀера ненан шура дӀаялаза верг, хьо хьуна ала ца олуш хӀумма а ца дуьту. Амма хьуна бен дӀахета дезаш дац иза. Хьуна ахь маттана тӀехь дерг Делан дош хила дезаш ду, элчан хьадис, саллаллаху алейхи ва саллям, хила дезаш ду. Хьуна тӀехь дац и нахе тӀелацийтар. Хьоьга Дала жоп доьхур дац нахе ийман хӀунда ца диллийтира аьлла. И ийман диллийтар Делехь бен дац. Хьуна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду хьо вели. «إن عليك إلا البلاغ». Хьуна тӀехь дерг дӀакхайкхадар ду. Элчан тӀехь дац, саллаллаху алейхи ва саллям, дӀакхайкхадар и бен. Нахе ийман диллуьйтуш верг и вац. Хиллехь цо шен девешин диллийтина хир дара ийман, алейхиссалату вассалам, вай элчано, саллаллаху алейхи ва саллям, нагахь санна цуьнгахь далахьара ийман диллийтар. Ша жима волчхьана дуьйна ларвеш, Ӏалашвеш, шен дола деш кхиъна ву, лелла волу шен девешига ийман диллийтина хир дара цо, цуьнан дог иймане далийна хир дара цо, и шегахь хиллехьара. Амма и цуьнгахь дац. Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Бакри да, радияллаху анху, ийман дилла виъна. Цо ийман диллича Абу Бакр вилхина, Дела реза хуьлийла цунна. Хьо хӀунда велха, хьан дас ийман ма диллина, муха, хазахетар ца деза хьуна, самукъадала ца деза аьлча, цо аьлла: хӀокхуьнан деваша, элчан деваша, саллаллаху алейхи ва саллям, ийман ца дуьллуш дӀавахана Абу ТӀалиб. ХӀокхунна чӀогӀа ийман дилла а лууш цо. Элчан, саллаллаху алейхи ва саллям, хазахетийта, сайн ден меттина кхуьнан деваша хуьлуьйтур ма вара ас, аьлла цо. Амма Дала и ийман шена луъучуьнга бен дуьллуьйтуш дац, вайна тӀехь дац нахе ийман диллийтар. Вайна тӀехь дерг бакъдерг дӀаалар ду, цу тӀехь далар ду. Цу тӀехь дахар ду. «إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين» ала дезаш ду. Баккъал, сан ламаз а, ас урс хьокхуш йолу хӀума а, сан дахар а, сан вахар а, ша дерриге а لله رب العالمين, Ӏаламан Да волчу АллахӀан ду. Цуьнан и воцчух кхера а ца кхоьру, цунна бен тӀе а ца товсу, цуьнан бен дош дац, цуьнан бен хьукум дац аьлла, цу тӀехь чекхвала везаш ву. «وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين». Иштта хила аьлла суна омра дина, со сайн умматехь дуьххьарлера бусалбачарах ву, ала боху Элчане, صلى الله عليه وسلم. Иштта вай ала дезаш ду: «Со бусалба ву, Элчан умматехь ву, صلى الله عليه وسلم, бакъдерг дӀаэр долуш ву, цу тӀехь лелор волуш ву». Цу тӀехь со вийча суна хаза а хета, вен а кхера везаш вац бакъдерг дӀа а аьлла. Со вен ма вехьара хӀара бакъдерг ас дӀааьлча, ша вуьйр хилча хаза хеташ хила везаш ву. Иштта бен и дӀакхачалур дац. ХӀунда аьлча хьуна хаа деза, хьо бакъдерг дӀа а аьлла, Дала бохург ала а аьлла, хьо вуьйш хилча, цул доккха хӀума хьуна цхьаъ хета дезаш дац. Хьо тӀамехь ву, хьо гӀазотехь ву, хьо джихӀадехь ву, нагахь санна Дала бохург ахь дӀаолуш валахь. Цул деза хӀума да а дац, хьо пайхамаран некъа тӀехь ву, صلى الله عليه وسلم, хьо цуьнан варис ву, хьо цхьа а аят бен ца девзина, и аят хьо дӀадовзуьйтуш ву-кх, хьо Элчан, صلى الله عليه وسلم, варис ву, хьо массо а пайхамарийн варис ву, хьо цаьрца эхарт дийнахь хьалагӀоттур ву. ДӀахьаьжча, схьахьаьжча, хьайна уллехь пайхамарш болуш хир ву хьо. Аьлча хьо царна уллехь хир ву. Аьтту агӀор хьаьжча, хьуна уллехь Мухьаммад хир ву, صلى الله عليه وسلم. Вукханхьа хьаьжча, Муса хир ву, Ӏийса хир ву, Яхьъя хир ву, Закария хир ву, Нух хир ву, ИбрахӀим хир ву, عليهم الصلاة والسلام. ХӀунда аьлча цара диъна долу тавхьид ахь дӀадийцина, цу тӀехь хьо вийна, хьо ойхьаза царна юкъахь Ӏайш йолуш хир волуш ву хьо. БӀаьрнегӀар ца долуш, ойхьаза. Тешаме лехь хир ву хьо, церан шафаӀат хир ду хьуна. Цундела иза чӀогӀа деза хӀума ду. Да и хӀоранна тӀехь ду иза. Шега-шега далучу кепара къахьегар, дӀакхайкхадар, дӀадовзийтар Делан дин. Муьлхха хьаьрка чохь хьаьжча, аьлла Ӏеламнаха, Къуръанан, цу чохь тавхьид ду аьлла, Дела цхьаъ вар ду аьлла. Кхера ца веза, эхь хета ца деза. Валарна а, цхьа а хӀуманна а, я шен цхьа хӀума ярна а кхера ца веза Делан дин дӀадийца. Я пайхамарш, عليهم الصلاة والسلام, церан долахь цхьа а хӀума а ца хилла. Церан долахь Дала цаьрга даийтинарг хилла дӀакхайкхо. Кхин церан цхьа а хӀума а ца хилла. Мичча хенахь хьала а гӀаьттина дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар. Уьш дуьненах я тасабелла а бац, церан дуьнен чу цхьа а бахамаш а ца хилла. Муьлхха заманах а хилла элой, муьлхха заманах а хилла ахча, муьлхха заманах а хилла даьхнеш, эмкалш, устагӀий, гӀаланаш, ахчанаш. Муьлххачу хенахь хьала а гӀаьттина дӀаваха йиш йолуш хилла муьлхха пайхамар, шен цӀока а эцна, и ца оьцуш. И ша дерриге хӀун ду, царна гуш дерг, цара бина болу кечам ялсамани, эхарт де хилла. Цундела хӀора бусалбан хаийла, ша пайхамаран верас хила везий, и пайхамаран дин дӀакхайкхош, цу тӀехь вал ца валарна кхоьруш хила веза. Валарна а ца кхоьруш, ца валарна кхоьруш хила веза. فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. Шу кхерийра боху Дала цӀарах. Ша лур ю аьлла дош делла чӀагӀо йина йолу керста нахана. Цундела, нагахь санна цӀе хьайна хила ца лаьа, Элчанан некъахь, صلى الله عليه وسلم, цуьнан дин дӀа а дийца, дӀа а довзийта, цу тӀехь къахьега, цу тӀехь лале, цу тӀехь ца валарна кхоьруш хила. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.